Eiguri lo eria apak kidiŋ agwelanarak osokoni lo apolon koibuga Soroti ŋesi edupo iuni lu imoriaritos Moses Onyait, James Ekou ka Mary Omagor idilidilari polis aidaris aparan nabian kanu abelakin agwelanar kaboisio kanu mam eyaitene lo esokoni ecamakit. Iuni lu keseŋurianete ebe esabiti lo iyarete lo irimoritos kesi orot ailipit agaŋat aneja apugan ido emamei yen ejai apupokin kesi nepecepeda. Una ŋagar okaru lo 2016 toni esawa lo alosit ŋo osokoni je. Esata ainakin ŋa aboisit kwape market vendor atukit ŋo nene togo. Erau nabo ŋunu ne mam ŋa adumut aboisit. Alosit ŋo neje chairman, alosit ŋo neje Damali, eneti ŋo kede Damali. Iwadi kata sepa luwat ŋo town council ebaka ebe lai ŋata ikotos ari kotos sasa aboisio. Ŋunu keri dautuso. Konye mamei ituŋenen neboŋokini jo pamojo aboisit na inacita isa inacite domo da ijara kai. Now, when they started relocating people, me as a person who have been in this market from 2010 up to date, they did not give me any working facility. And I'm still moving. I always go to chairman, I go to Damali, asking for help whether they can locate me. Instead, they are locating people who have not been in the market. They have been locating people who have not been in the market. But those ones who are genuine vendors in the market have not been located, including myself. Yala ma tunara da police bi yare. Mama na nyami. To ba ko ba ko ya na para police to ba ba police. Ato mina mambo re chai. Ŋala ŋala bon do je ko kede family de ko nyam sana kere. Do amo so sa to lockup sane. Do ko le ko ra akwa na je bore. Do ko yare bon teyo. Adu ko ite lockup yare bon, 40 ka 39. Sa sa lo ko so lo moniti. Eboit ŋo osokoni lo ikaru 30 kau. Abuti ŋo osokoni lo arai ikaru 18. Kwana arai ikaru 48. Do eboi sane. Abu obu korai a first allocation na sodit. Abu naina ŋe elockup. Okete ba lemar ŋuru gwete allocation na yaret. Allocation na yaret mama ŋadum de lockup teri kwana. Tare kwana iyo mo moje ebo ina, ebo ina paka mojo paka kurwa jaum. Do boy mi kinga lockup do rai ne citizen no Soroti ne. Do tuŋa la wai. Locating ada lumaŋ beri boito sane. Do bare citizens lu awai. Aisaka Uta lo akula etawa nyonyora ŋesi abala ebe ejai eiruom bala itogoi lu emariao iarei, lo namba lo 39 ka 40, kesi ijaunitai nepetai imilionin 10 aŋin idiopet einakit kesi eridio kopone kaŋon. Akaulo na abilare esokoni eboŋut ituŋa ne, mam ekoto ainakin ituŋa aboisio toni lolo kope kwana, emam enebet ituŋa lomar ipu iŋelapes iboro tokon do obolo lo lockups. Apon ogeuna ilocating ituŋa ne konye mam opon ilocating aice ituŋa otogoi. Aramot itacit ikapun mam ilocating aojai togo. Lu ilocating atai mam edolete ituŋ ilikum lakwatat. Do luce kere ŋun apon ogwelanara, abor agwelanara, aboisio agwelanara. Konye RCC lo oibuga Soroti Peter Pex Paak ŋesi abu imuanu kere obala ebe agwelanarak lu mam ecamunitos aipup akiro nu elimokino konye ekotosi aitosoma atorop. These people who are disturbing us are vendors, and these vendors are just indisciplined. Indisciplined in the sense that there is a committee that has been set to streamline matters of lockups allocation. The first group they are dealing with are those who were the original lockup owners, category 1 and 2. Now, after that, they are supposed to move to category 3, those who are renting from the landlords. Category 1 and 2 has been done. The committee was supposed to handle category 3, but these vendors have rushed to open lockups which have never been allocated to anyone by the city council. City council remains the landlord of those lockups until they are allocated to some individuals. Now, for them, they want to use force. Kanuka TV East, Solomon Eramu, koibuga Soroti.